Үрелик, тыдык печка, ыш-хөө дуй чыдып алган хоолай база печканы айыыл чок чоруктуң негелделерин сагывайн ажыглаары — бо бүгү чүгле өрт айыылын тургузар эвес, а көзүлбес дайзын — угаарлыг газ тыптырының кол чылдагааны болуп турар. Ынчангаш печканың ыш үнеринге көрдүнген оруктарын, хоолайын үе-шаанда аштап-арыглап турары чугула. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг социал четкилерде бодунуң арынынга республикада печка-биле одап турар чер бажыңнар хөй санныг болуп турарындан печка, хоолайлар аштап-арыглаар ачы-дуза чедирилгезин калбартыры чугула дээрин демдеглээн. Шак бо мергежилге өөренип алырынга белен хамаатылар-биле социал керээ чарып алырынга хамаарыштыр ам-даа ажылды чорударын чогуур адырда албан черлеринге даастым. Оон аңгыда печкалар-биле бажыңнарын одап турар өг-бүлелерни кезиир ажылды шапкынчыдып, печкаларның хыналдазын чорудары чугула. Бо чылын хөй ажы-төлдүг болгаш амыдырал байдалы берге өг-бүлелерниң бажыңнарынга өрт медээликчилери салыр ажылды база уламчылаар бис. Бо мергежилге өөренип алгаш, улаштыр ажылдаар күзелдиг хамаатылар республикада бар. Эрткен 2023 чылда социал керээ программазының аайы-биле «Хууда сайгарлыкчы чорукту эгелээри» деп угланыышкынга бо талазы-биле беш кижи өөренип алгаш, хууда сайгарлыкчы ажыл-чорудулганы эгелеп, ажылдай берген. Олар шупту найысылал Кызыл хоорайда бажыңнар одаар печкаларны септеп-селип, хайгаараар, аштап-арыглаар ажылды чорудуп турар. Данные граждане были обучены. Шак ол хамаатыларны Чонну ажылга хаара тудар төп 2022 чылда Тываның тудуг техникумунуң баазазынга өөреткен. Ооң соонда 2023 чылдың эгезинде олар социал керээ программазының аайы-биле боттары хууда сайгарлыкчы чорукту эгелээри-биле муниципалдыг болгаш республика деңнелинге комиссияларның хыналдазын эрткен. Бо хүннерде шак ол өөредип алган улузувус чедиишкинниг ажылдап турар. Печник, хоолай аштакчызы деп чаа мергежилге өөренип алганнарның бирээзи Игорь Чылбак. Игорь Алексеевич ажыл чок байдалга таварышкаш, 2022 чылда бүрүткелге туруп алган. Ооң соонда печник, хоолай аштаар мергежилге өөренип алгаш, социал керээ программазынга киришкени ол. Бо хүннерде ол печка, хоолай селип-септээр, аштаар чагыгларны чондан хүлээп ап турар. Социальный контрактыда печка аштаар херекселдер садып алган бис 350 муңга. Чааскаан ажылдап турар бис. Аргалыг болза, ам ай санында бир катап аштадып ап турар болза эки. Чүге дизе ам хөмүр бо үеде дыка үстүг апарган болгаштың, дыка дунуп турар печкалар. Чонну ажылга хаара тудар төп шак бо угланыышкынга ажылды ам-даа уламчылаары-биле тускай өөредилге эртип алыр күзелдиг хамаатыларның бөлүүн чыып алырын планнап турар. Ооң соонда ук мергежилин улаштыр сайзырадып, хууда сайгарлыкчы чорук эгелеп алырынга күрүне деткимчезин алыр арга база тургустунуп болур. Если будет такая необходимость. Херек болза, ам база өөренир күзелдиг хамаатыларны чыып алгаш, чагыг ёзугаар тудуг техникуму-биле оларны өөредириниң дугайында айтырыгны шиитпирлээринге белен бис. Каш кижи өөредиринге кызыгаарлаашкын бо талазы-биле чок, хамаатыларның боттарының күзелинден хамааржыр. Печка, хоолай аштаар тускай специалист чалаар арга чок болза, чон ортузунда тараан улусчу аргаларны база ажыглап болур. Чижээ, чаза одааш, паан эки изий берген печкаже бир хумуң хире картофель картын уруптар арга бар. Оон аңгыда хоолайже хар уруптарга, шыгааш, бус-биле катай ыш-хөө база үне берип болур. Самый простой метод, который мы используем при чистке. Хоолай аштаарда бистиң ажыглаарывыс эң-не бөдүүн арга — картофель картын печкага өрттедиптери. Ооң түңнелинде тыптып тургустунган бүдүмелдер хоолайда, печканың ыш үнер оруктарында чыпшына берген ыш-хөөнү ылдыртып алгаш, үне бээринге дузалажыптар. Печка, хоолай селип-септээр, аштаар мергежилге өөренип алыр күзелдиг чонну Тываның чурттакчы чонун ажылга хаара тударынга деткимче көргүзер программаның аайы-биле кожууннарга база өөредип эгелээр дээрзин бистиң тырттырар бөлүүвүске дыңнаткан. Айыраа Сат, Алена Лагбы, Буян Оюн, Аңгыр Күжүгет, «Тува 24» телеканал.